ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܦܪܣܢܘܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܦܘܫܩܐ ܘܬܫܥܝܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬ̈ܐ ܫܠܝܚܝ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܦܪ̈ܓܢܐ ܕchannel The Light from the East. ܐܝܟ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܐܕܝܘܡ موضوع ܕܝܢ، topic ܕܝܢ ܝܠܗ ܒܘܬ ܗܡܙܡܬܐ ܒܠܫܢ̈ܐ ܘܫܘܬܦܘܬܐ ܕܦܢܛܝܩܘܣܛܝ̈ܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܕܫܪܢ ܕܗܡܙܡܢ ܒܐܣܘ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܒܬ ܚܙܚ videos ܐܝ ܡܬܘܝܐ ܓܘ ܟܠ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܫܫܠܝܬ̈ܐ ܩܕ ܚܙܝܬܘܢ ܦܢܛܝܩܘܣܛܝ̈ܐ ܡܘܕܝ ܥܒܕܝ ܓܘ ܥܕܬ̈ܐ، ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܝܐ ܕܗܡܙܡܬܐ ܒܠܫܢ̈ܐ ܘܡܘܕܝ ܥܒܕܝ. ܩܕ ܐܝܓܗ ܕܗܡܙܡܚ ܒܐܣܘ، ܠܐ ܚܫܒܝܬܘܢ ܗܡܙܡܚ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܢ ܓܢܢ ܝܢ ܡܙܝܘܕܚ ܝܢ ܦܠܘܛܚ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܝܢܐ ܡܪ̈ܐ ܕܓܢܗܐ ܘܐܢܝ ܠܐ ܝܢܐ. So ܡܢ ܗܕܟܐ ܒܫܒܩܢܘܟܘܢ ܥܡ ܕܐܗܐ video ܕܚܙܝܬܘܢ ܥܕܬܐ ܦܢܛܝܩܘܣܛܝܬܐ ܒܠܫܢܐ ܕEnglish ܘܒܠܫܢܐ ܕSpanish ܘܒܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܘܕܝ ܥܒܕܝ. ܦܪܓܘܢ ܡܢܝ ܐܗܐ video. Corazón, no deje que tus debilidades te detengan de recibir la bendición de Jehová. La gracia de Jehová es suficiente. Recibe el Espíritu Santo y fuego. La gracia de Jehová. God tells you que sí, que sí, que sí. It's yes, it's yes, it's yes. Recibe el Espíritu Santo y fuego otra vez. Ahora, en nombre de Jesús. Ahora, en nombre de Jesús. Fuego, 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 fuego. Gracias, gracias, gracias. Todo lo que tú has hecho, todo lo que tú has hecho, todo lo que tú has hecho. Glorifica al Espíritu Santo en esta tarde. Glorifíquele, glorifíquele, glorifíquele. Dale alabanza, dale alabanza, dale alabanza, alabanza, alabanza. Es que estamos volviendo locos aquí. Adórale, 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 adórale. Adórale, Jehová, Señor. Adore, adore, adore. Adore, adore, adore. Adórale, adórale, adórale. Lo voy a subir un poco. Está bien. Need to turn up a little, okay? Voy a poner 8. Otra copa. Otra copa, otra copa. In Acts 13:52, En Hechos 13:52, says they were filled with great joy. Fueron llenos de gran gozo. Your spirit, Tu espíritu, is in the middle of you. Está en medio de ti. It's not in your head. No está en tu cabeza. And so, as you just yield to the Holy Spirit, Así que mientras te cedes al Espíritu Santo, as you yield, mientras te cedes al Espíritu Santo, it's like it's like a river that flows. Es como un río que fluye. Every river that flows grows. Todo el río que fluye crece. Did you get that? ¿Entienden eso? Every river that flows, Todo río que fluye, grows. crece. I want to say something here. Quiero decir algo. God, good. Dios, bueno. Devil, bad. Diablo, malo. God, happy. Dios feliz. Devil sad. Diablo triste. God happy. Dios feliz. Devil sad. Diablo triste. Did you get that? ¿Entendieron eso? ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܐ ܟܠܗ ܚܙܝܢ̈ܢ ܘܫܡܥܢ̈ܢ ܡܘܚܒ̈ܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕ channel The Light from the East، ܝܢ ܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ ܗܡܫܐ. ܐܕܝܘܡ topic ܕܝܢ ܒܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܚܕ ܡܢ ܡܠܦܢܘܝ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܦܠܝܛܐ ܚܕ̈ܬܐ، ܕܠܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܡܢ ܓܠܕܐ، ܕܝܢܐ ܥܠܕܘܝܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܡܠܦܢܘܬܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ، ܕܝܩܪܐ ܠܗܘܢ ܚܡܫܝܢܝ̈ܐ، خمسينيين، ܝܩܪܚ ܠܗ البدعة الخمسينية. ܕܗܡܙܡܬܐ ܕܠܫܢ̈ܐ، التكلم بالألسنة، speaking with tongue، glossolalia ܝܩܪܐ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܓܪܓܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܗܡܙܡܬܐ ܒܠܫܢ̈ܐ. ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ؟ ܘܡܢܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܚܡܫܝܢܝ̈ܐ؟ ܒܘܩܪܐ ܩܕܡܝܐ ܒܩܪܚ ܡܢܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܚܡܫܝܢܝ̈ܐ. ܒܘܩܪܐ ܬܪܝ، ܡܐܝܟܐ ܦܝܫܠܗ ܫܬܐܣܬܐ ܐܗܐ ܥܕܬܐ ܕܚܡܫܝܢܝ̈ܐ ܝܢ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ؟ ܘܡܘ ܝܠܗ ܩܨܬܐ ܕܐܝ ܕܗܡܙܡܬܐ ܒܠܫܢ̈ܐ؟ ܕܐܟܝ ܓܫܩܝ ܠܗ ܐܢܝ؟ ܐܢ series، ܝܢ ܐܢ حلقات ܕܝܢ ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܥܒܝܕܐ ܩܡ ܚܕܟܡܐ، ܝܢ ܩܡ ܗܕܟ ܕܝܘܚ ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܡܠܦܢܘܝ̈ܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܚܕ ܡܢܗ ܝܗܘܐ ܕܫܗܘܕ ܝܗܘܐ، ܡܘܚܙܐ ܠܢ ܥܠܕܝܬܐ ܕܝܗ ܕܝܥܠܕܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܠܦܢܘܬܐ ܘܬܘܕܝܬܐ. ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܒܘܬ ܫܒܬܝ̈ܐ، السبتيين، Seventh Day Adventists، ܐܘܦ ܐܢܝ ܕܐܟܝ ܒܕܒܩܬܐ ܕܝܘܡ ܕܫܒܬܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ ܚܡܫܝܢܝ̈ܐ. ܒܟܠ ܚܘܒܐ ܩܐ ܟܠܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܕܝܢܐ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܫܡܥܝ ܐܗܐ ܗܡܙܡܢ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܬܘܒܝ ܘܕܥܪܝ ܠܗܝܡܢܘܬܐ ܫܪܝܪܬܐ. ܣܒܒ ܢܝܫܐ ܕܐܢܝ ܚܘܪ̈ܙܐ ܝܢܐ ܡܕܥܪܬܐ ܕܐܢܝ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܦܠܛ ܠܗܘܢ ܡܢ ܥܕܬܐ ܒܡܚܠܛܬܐ ܡܢ ܡܠܦܢܘܝ̈ܬܐ ܒܛܝܠ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܠܐ ܝܢܐ ܐܬܝܐ ܒܐܘܪܚܐ ܫܠܝܚܝܬܐ ܘܠܐ ܝܢܐ ܗܝܟ ܝܘܡܐ ܗܘܝܐ ܡܢ ܡܪܢ، ܐܠܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܩܘܠܐ ܐܝܟ ܕܪܝܫܐ ܡܠܘܦܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܦܫܘܩܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܢ ܬܚܡܢܝ̈ܬܐ ܕܓܢܝܗܝ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܫܪܢ ܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܕܝܝ، موضوع ܕܝܝ، ܒܚܕ ܓܪܓܐ ܡܢ ܐܓܪܬܐ ܕܓܠܛܝ̈ܐ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܓܠܛܝ̈ܐ، Galatians، ܩܦܠܐܘܢ 1، ܓܪܓܐ ܕ6، ܩܐ ܟܠܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ. ܦܬܚܝ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܘܚܙܚ ܡܐܟܐ ܒܫܪܚ ܚܕ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܥܒܪܢ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ، ܡܢܝ ܝܢܐ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܡܚܒܢ ܓܘܓܢ ܐܝܟ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܡܠܘܦܝ، ܘܐܢܝ ܡܚܒܝ ܙܐ ܗܡܙܡܚ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܣܒܒ ܐܕܝܘܡ ܒܓܘܒܚ ܠܗܘܢ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܣܒܒ ܐܝܓܗ ܕܐܡܪܚ ܐܒܗ̈ܬܝ ܚܡܚܡܝ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܣܒܒ ܠܐ ܝܕܥܝ ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ، ܘܠܐ ܝܕܥܝ ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ tradition، ܘܠܐ ܝܕܥܝ ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܐܠܘܟܘܢ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܐܕܝܘܡ، ܒܐܡܪܐ ܥܓܘܒܐ ܝܘܢ ܕܐܟܝ ܒܓܠܕܘܬܐ ܩܠܒ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܗܘ ܕܩܡ ܩܪܝ ܠܘܟܘܢ ܒܫܦܩܬ ܕܡܫܝܚܐ، ܘܬܒܥ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܚܪܢܐ. ܡܘܕܝ ܗܡܙܘܡܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ؟ ܚܕ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܚܪܢܐ؟ ܠܐ ܐܚܢܢ ܕܘܟ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢܐ، ܠܐ ܕܐܡܪܐ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܩܘܪ̈ܢܬܝܐ 14 ܗܡܙܡܬܐ ܒܠܫܢܐ ܗܘܝܐ؟ ܐܢܝ ܕܠܐ ܝܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܒܛܘܟܘܢ ܝܢܐ ܘܒܥܝ ܕܫܚܠܦܝ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܘܦ ܐܚܢܢ، ܝܢ ܡܠܐܟܐ ܕܡܢ ܫܡܝܐ، ܡܟܪܙ ܐܠܘܟܘܢ ܚܕ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܚܪܢܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܗܘ ܕܡܘܟܪܙ ܠܗ ܐܠܘܟܘܢ، ܗܘܐ ܡܘܚܪܡܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܘܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܘܦ ܐܕܝܐ، ܐܢ ܚܕ ܡܟܪܙ ܠܗ ܐܠܘܟܘܢ ܚܕ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܚܪܢܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܗܘ ܕܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ، ܗܘܐ ܡܘܚܪܡܐ. ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܒܬܪ ܩܘܒܠܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܢ ܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ ܘܗܘܡܢܝ، ܘܩܘܒܠܝ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܓܘ ܡܥܡܘܕܝܬܐ، ܘܐܟܠܝ ܡܢ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܘܩܡ ܓܪܘܣܐ ܠܝ ܐܗܐ ܝܡܐ ܥܕܬܐ، ܐܬܐ ܠܝ ܚܕ ܝܘܡܐ ܚܕ ܦܢܛܩܘܣܛܝܐ، ܝܢ Jehovah Witness، ܝܢ ܫܒܬܝܐ، ܝܢ ܐܘܢܓܠܝܐ، ܕܩܪܐ ܠܗ ܓܢܗ ܐܘܢܓܠܝܐ، ܘܠܝܬ ܕܒܩܝ ܗܝܟ ܚܒܪܐ ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܣܒܒ ܓܢܗ ܦܫܩܝ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܫܚܠܦܝ ܠܗ، ܘܒܗܡܙܡܢ ܕܡܪܢ ܠܐ ܗܡܢܝ ܒܝܗ. ܕܐܟܝ ܕܡܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܚܪܬܐ ܕܐܟܝ ܠܐ ܗܡܢܝ. ܝܥܢܝ ܒܬܪ ܕܐܢܐ ܩܘܒܠܝܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܟܠܗ، ܐܬܐ ܚܕ ܐܡܪ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܢ ܐܬ ܠܐ ܗܡܙܡܬ ܒܠܫܢ̈ܐ، ܠܝܬ ܠܘܟ ܦܘܪܩܢܐ، ܒܚܫܒܐ ܝܘܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ ܡܠܘܦܐ. ܘܠܐ ܐܓܪ̈ܝܬܐ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܣ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ. ܫܒܘܩ ܡܢ ܗܕܟ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܐܢ ܒܬܪ ܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ ܡܢܕܝ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܣܘܦܝܬܐ ܠܡܗܘܡܢ̈ܐ ܚܕܐ ܓܗܐ. الإيمان المسلم مرة واحدة للقديسين، ܝܥܢܝ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܣܘܦܝܬܐ، ܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܠܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܠܐ 10 ܓܗ̈ܐ. ܠܐ ܐܢܐ ܒܬܪ ܕܩܘܒܠܝܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܐܬ ܚܕ ܐܢܐ ܐܡܪܝ ܬܐ ܡܚܙܢ ܠܘܟܘܢ ܡܫܝܚܐ. ܩܕ ܝܕܥܚ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢܝ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܥܠܕܝܢ̈ܐ ܘܒܐܢܝ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܝܗܝ، ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܡܠܘܦܐ ܡܢܕܝ ܕܡܪܢ ܡܟܪܘܙܐ ܝܠܗ ܘܡܢܕܝ ܕܡܪܢ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܡܢܝ ܝܢܐ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ؟ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܝܢܐ ܦܪܣܒܝܬܪܝ̈ܐ، ܚܕ ܩܛܥܐ ܝܘܢ ܦܪܣܒܝܬܪܝܐ، ܝܗܘܐ ܦܪܣܒܝܬܪܝܐ ܩܕܡܝܬܐ. ܦܠܝܛ ܠܗܘܢ ܡܢܗ ܘܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܡܩܘܘܚܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܢܝ ܡܠܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܝܟ ܕܡܠܝ ܠܗܘܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢ̈ܐ. ܘܚܪܬܐ ܡܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܓܘ video ܐܢܝ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ ܡܘܕܝ ܠܫܢ̈ܐ ܗܡܙܡܝ. ܘܕܐܟܝ ܝܗܘܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܗܡܙܡܬܐ ܝܠܗ ܒܠܒܠܬܐ ܘܓܒܪܫ ܝܠܗ ܘܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܠܐ ܦܪܡܝ ܠܗܘܢ ܒܪܢܫܐ، ܠܐ ܒܪܢܫܐ ܦܪܡܝ ܠܗܘܢ، ܡܠܐܟܐ ܠܐ ܦܪܡܝ ܠܗܘܢ. ܣܒܒ ܗܡܙܡܝ ܒܚܕ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܕܥܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܐܢܝ ܦܠܝܛ ܠܗܘܢ ܒܬܪ ܕܪܐ ܕ16، 17، ܝܥܢܝ ܚܕܬܐ ܝܢܐ ܐܠܦ̈ܬܐ. ܐܝܟ ܦܪܣܒܝܬܪܝܐ ܝܘܢ ܐܢܝ، ܚܕ ܪܒܢ ܐܘܓܘܣܛܝܢܝܐ ܝܗܘܐ ܡܪ ܠܘܬܪ، ܕܐܠܦ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܚܫ ܠܗܘܢ ܒܬܪܗ. ܩܡ ܚܫܒܝ ܠܗ ܐܝܟ ܡܫܝܚܐ، ܚܫ ܠܗܘܢ ܒܬܪܗ ܒܚܕ ܡܠܦܢܘܬܐ ܦܓܠܬܐ ܕܡܘܠܦ ܠܗ. ܒܠܟܐ ܐܘܦ ܗܝ ܥܕܬܐ ܕܩܡ ܠܗ ܕܪܩܘܒܠܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܠܛܐ ܕܘܙ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܕܐܟܝ ܢܦܠ ܠܗܘܢ ܪܒܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܒܬܪ ܗܕܟܐ ܡܠܦܢܘܬܐ. ܕܡܓܕ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܩܪܝܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܣܒܒ ܐܢ ܩܪܝܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܐܙܠܝ ܒܬܪ ܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܡܐܟ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ ܘJehovah Witness، ܫܗܘܕ ܝܗܘܐ ܝܢܐ، ܣܒܬܝ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܘܢܓܠܝ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܩܪܝܐ ܓܢܗ ܒܫܡܐ ܕܐܘܢܓܠܝ̈ܐ ܩܕ ܥܠܕܝ ܠܘܟܘܢ، ܐܡܪܐ ܒܠܘܫܝܐ ܕܦܐܪ̈ܐ، ܐܚܟܝ ܓܘܗ ܝܢܐ ܕܐܒ̈ܐ ܚܛܘܦ̈ܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ، ܐܢܝ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ ܝܢ ܚܡܫܝܢܝ̈ܐ، ܝܢ بدعة الخمسينية ܩܪܚ ܠܗܘܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܕܪܐ ܕܬܪܝ ܦܠܝܛ ܠܗ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܫܡܗ ܝܗܘܐ ܡܘܢܬܢܘܣ. ܐܘܐ ܡܘܢܬܢܘܣ ܝܗܘܐ ܚܕ ܗܪܛܝܩܐ، ܚܪܬܐ ܥܕܬܐ ܩܡ ܡܚܪܡܐ ܠܗ. ܣܒܒ ܪܘܚܐ ܣܛܢܝܐ ܥܒܝܪܗ ܓܘܗ ܘܐܡܝܪܗ ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ ܐܘܢ ܘܡܨܝܢܐ ܝܠܗ ܥܠ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܘܨܠܝܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܡܐܟ ܒܪܢܫܐ، ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܐܬ ܡܘܕܝ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܝܗ، ܩܡ ܫܕܪܗ ܐܘܢ، ܩܡ ܫܕܪܗ ܝܥܢܝ ܡܘܢܬܢܘܣ. ܘܐܘ ܡܘ ܐܡܝܪܗ؟ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܗܡܙܡ ܒܠܫܢ̈ܐ ܐܝܟ ܢܒܝܐ ܝܘܐܝܠ ܕܐܡܝܪܗ. ܘܡܘܕܟܪܐ ܠܗ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܝܗ، ܓܘ ܡܟܪܙܬܐ ܕܝܗ، ܐܝܓܗ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܘܟܪܙ ܠܗ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ: ܒܬ ܬܦܚ ܡܢ ܪܘܚܝ ܥܠܘܟܘܢ، ܒܬ ܢܒܐ ܒܢܘܢܘܟܘܢ ܘܒܢܬܘ̈ܟܘܢ. ܣܒܒ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܓܢܗ ܐܝܟ ܐܠܗܐ ܘܐܡܝܪܗ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢ̈ܐ. ܘܚܪܬܐ ܥܕܬܐ ܒܫܢܬܐ ܕ235 ܘ381، ܦܝܫ ܠܗ ܩܡ ܡܟܠܝܐ ܠܗ ܘܬܠܝܩ ܠܗ. Anyway، ܐܘܢ ܘجماعة ܕܝܗ ܦܘܪܦܣ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܕܪܐ ܕ17، 18 ܦܠܝܛ ܠܗܘܢ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ ܝܢܐ ܕܓܘܓܢܐ ܠܦܨܘܠܝܬܐ ܕܕܐܘܐ. ܐܘܦ ܐܢܝ ܗܡ ܐܡܪܐ ܗܡܙܡܝ ܒܠܫܢ̈ܐ ܘܓܪܓ ܦܝܫܬ ܥܡܝܕܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܐܚܟܝ ܡܢ ܩܕܡ ܕܥܒܪܚ ܓܘܗ ܡܢܕܪܫ ܚܙܚ ܐܢܝ ܡܐܝܟܐ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ. ܐܢܝ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܠܘܬܪ̈ܝܐ ܡܢ ܝܘܪܘܦ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ. ܦܠܝܛ ܠܗ ܐܗܐ جماعة ܓܘ ܐܠܡܢܝܐ ܘܐܡܝܪܗ ܐܚܢܢ ܗܡܙܡܚ ܒܠܫܢ̈ܐ، ܝܥܒܕܚ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܕܒܣܡܬܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܘܦ ܐܢܝ ܬܠܝܩ ܠܗ، ܦܘܪܦܣ ܠܗ ܘܠܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܫܟܚܬܐ ܐܚܪܢܐ. ܘܓܘ ܫܢܬܐ ܕ1650، ܐܡܪܢ ܡܢ 16 ܗܠ 17، 18، ܕܦܠܝܛ ܠܗ ܐܝܐ بدعة الخمسينية ܝܢ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ، ܩܡ ܠܗ ܚܕ جماعة ܐܚܪܬܐ ܕܩܪܐ ܠܗܘܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܦܪ̈ܢܓܝܐ ܝܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܦܪܢܣܝ̈ܐ، ܝܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܦܪܢܣܝ̈ܐ. ܐܢ ܐܘܦ ܐܢܝ ܡܘܟܪܙ ܠܗܘܢ، ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܚܢܢ ܩܘܒܠ ܠܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܘܐܚܢܢ ܗܡܙܡܚ ܒܠܫܢ̈ܐ. ܐܘܦ ܐܝܐ ܚܕܐ جماعة ܕܝܗܘܐ ܩܐ ܚܕ ܥܕܢܐ ܦܠܝܛ ܠܗ ܘܚܪܬܐ ܦܘܪܦܣ ܠܗ ܐܘܦ ܐܝܐ ܘܬܠܝܩ ܠܗ، ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܫܟܚܬܐ. ܘܚܪܬܐ ܦܠܝܛ ܠܗ ܚܕܐ جماعة ܐܚܪܬܐ ܐܝܡܢ؟ ܓܘ ܕܪܐ ܕ16، ܦܠܓܐ ܕܕܪܐ ܕ16. ܐܢܝ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܡܐܝܟܐ؟ ܡܢ ܡܥܪܒܐ ܕܐܣܟܘܬܠܢܕܐ، ܘܩܡ ܩܪܐ ܠܗ ܓܢܗ ܗܡܙܡܢܐ ܕܠܫܢ̈ܐ. ܐܘ ܡܫܬܐܣܢܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ Edward Irving، ܐܘ ܩܡ ܡܫܬܐܣ ܠܗܘܢ. ܘܐܗܐ بدعة ܝܢ ܐܗܐ ܡܠܦܢܘܬܐ ܥܒܪܗ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܚܘܪܕܩܢܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ Anabaptists، ܕܩܪܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܐܢܝ ܕܠܐ ܡܥܒܕܝ ܗܠ 30 ܫܢ̈ܐ ܕܝܘ ܓܘ London. ܐܘܦ ܐܢܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܩܡ ܩܒܠܝ ܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܠܐ ܩܡ ܩܒܠܝ ܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܩܡ ܛܪܕܝ ܠܗ، ܣܒܒ ܐܡܝܪܗ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܠܫܢܐ ܕܠܐ ܝܘܚ ܦܪܡܘܝܐ. ܘܐܡܪܐ ܝܢܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܠܐ، ܐܢܝ ܒܓܢܗ ܐܡܝܪܗ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܘܗܒܬܐ ܕܠܐ ܦܝܫܐ ܦܪܡܝܬܐ، ܘܟܣ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܘܣ ܒܕ. ܘܚܪܬܐ ܩܪܝܐ ܠܗܘܢ ܓܢܗ ܫܠܝܚ̈ܐ ܘܐܘܪܚܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܘܢܒܝ̈ܐ ܓܘܓܐ ܝܢܐ. ܘܚܪܬܐ ܦܪܩ ܠܗ ܐܝܐ ܥܠܕܝܬܐ ܕܝܗ ܒܓܘܕܦܐ ܥܠ ܦܪܨܘܦܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܩܡ ܠܗܘܢ ܦܠܘܛܐ ܐܠܗ ܪܒܐ ܡܠܦܢܘܝ̈ܬܐ ܚܠܛܐ. ܥܒܪܗ ܓܘܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܫܡܗ ܗܘܐ Robert Baxter، ܐܘܦ ܗܘ ܥܒܪܗ ܓܘܗ، ܒܬܪ ܕܚܙܐ ܠܗ ܥܠܕܝܬܐ ܕܝܗ ܘܕܘܓܠܐ ܕܝܗ، ܡܟܬܘܒ ܠܗ ܓܘ ܚܕ ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ، ܫܡܗ ܟܬܒܐ ܕܫܪܪܐ، ܒܐܡܪܐ ܐܗܐ ܥܠܕܝܬܐ، ܝܢ ܐܗܐ ܡܠܦܢܘܬܐ، ܕܝܘܕܝ ܠܗ ܐܢܝ ܕܚܫܒܝ ܝܠܗ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܐܡܪܐ ܐܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܫܘܠܛܢܐ ܝܠܗ ܐܠܗ ܣܛܢܐ، ܘܫܒܩ ܠܗܘܢ ܗܡܙܡܝ ܒܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܠܐ ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܦܪܡܝ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܒܪܢܫܐ ܦܪܡܝ ܠܗܘܢ، ܘܠܐ ܕܝܢܐ ܠܐ ܩܡ ܡܠܐܟ̈ܐ ܘܠܐ ܩܡ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܚܪܬܐ ܥܒܪܗ ܓܘܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܩܪܝܐ ܠܗ ܓܢܗ ܢܒܝܬܐ ܕܝܗ، ܫܡܗ Ada Preston، ܘܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܚܕ ܡܢ ܢܒܝ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ ܬܘܝܢ، ܝܢ ܚܫܝܒܐ ܠܗ ܓܢܗ ܝܠܗ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܩܪܝܬܐ ܡܢ ܚܝܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܐܠܐ ܚܪܬܐ ܦܪܫ ܠܗ ܡܢܝܗܝ، ܒܬܪ ܕܝܠܗ ܕܣܛܢܐ ܫܪܝ ܠܗ ܓܘܗ ܘܫܘܠܛܢܗ ܐܠܗ. ܘܟܬܒ ܠܗ ܓܘ ܚܕ ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܝܗ، ܕܐܬ ܚܙܘܐ ܣܛܢܝ̈ܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܚܙܝܐ ܐܠܗ، ܘܟܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܡܘܒܝܢܐ ܥܠ ܓܘܫܡܐ ܕܦܓܪܗ ܘܠܦܬܗ، ܐܝܓܗ ܕܟܐ ܓܪܒܐ ܗܘܐ ܗܡܙܡܐ ܗܘܐ ܒܕܐܢܝ ܠܫܢ̈ܐ. ܘܟܐ ܗܡܙܡܐ ܗܘܐ ܒܚܕ ܠܫܢܐ ܡܐܟ ܗܪܗܡܬܐ ܕܣܘܣܘ̈ܬܐ، ܝܢ ܡܫܪܩܬܐ، ܝܢ ܓܪܫܬܐ ܕܢܦܣ، ܝܢ ܓܘܕܦܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܠܗܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܗܘ ܠܫܢܐ ܕܝܗܘܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܒܩܪܝܐ ܢܒܝܬܐ ܕܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ. ܐܠܐ ܐܝܐ بدعة، ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܥܠܕܝܬܐ، ܫܘܪܝ ܠܗ ܥܒܪܐ ܓܘ ܟܠܗ ܝܘܪܘܦ، ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܡܛܝ ܠܗ ܐܘܦ ܠܐܡܪܝܟܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܝܢܐ ܥܠܕܝܢ̈ܐ، ܘܠܝܬ ܠܗܘܢ ܗܝܟ ܐܣܘܪܐ ܒܕܐܗܐ ܡܘܗܒܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܣܒܒ ܐܢܝ ܡܘ ܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܝܩܪܐ ܠܗ ܓܢܗ ܒܫܡܐ ܕܡܠܦܢܘܬܐ ܕܝܗ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ، ܝܢ ܝܘܡܐ ܕܚܡܫܝ ܕܨܠܐ ܠܗ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܥܠ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ، ܒܐܡܪܐ ܓܪܓ ܟܠ ܒܪܢܫܐ ܡܫܝܚܝܐ ܨܠܐ ܕܦܐܫ ܥܡܝܕܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܕܡܨܐ ܕܗܡܙܡ ܒܠܫܢ̈ܐ. ܡܐܟ ܕܗܘܡܙܡ ܠܗܘܢ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܓܘ ܝܘܡܐ ܕܚܡܫܝ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܗܘ ܝܘܡܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܓܘ ܦܬܐ ܕܟܠܗ ܒܪܢܫܘܬܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ، ܗܡܙܡܬܐ ܒܠܫܢ̈ܐ ܟܣ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ، ܘܟܐ ܚܫܒܝ ܟܠ ܒܪܢܫܐ ܕܠܐ ܗܡܙܡ ܒܠܫܢ̈ܐ ܐܘܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܪܣܛܝܢܐ. ܡܢ ܕܐܝܐ ܒܝܕܥܚ ܥܠܕܝܬܐ ܕܝܗ ܐܝܟܐ ܝܠܗ. ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ movement، ܝܢ glossolalia ܕܝܩܪܐ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܓܪܩܢܝܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܢܝܫܐ ܕܡܠܦܢܘܬܐ ܕܒܥܝܚ ܝܕܥܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܩܨܬܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܠܗ ܐܢ ܠܐ ܗܡܙܡܬ ܒܠܫܢܐ، ܐܢܬ ܠܐ ܝܘܬ ܡܫܝܚܝܐ. ܒܛܘܪܚ ܚܕ ܦܘܫܩܐ ܦܫܝܛܐ ܥܠ ܕܐܝܐ ܘܚܪܬܐ ܒܛܘܪܚ ܒܪܘܕܝܬܐ. ܢܝܫܐ ܐܠܗܝܐ ܓܘ ܝܗܒܠܬܐ ܕܡܘܗܒܬܐ ܕܗܡܙܡܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܝܘܡܐ ܕܚܡܫܝ، ܝܠܗ ܩܐ ܥܒܪܬܐ ܕܛܝܦ̈ܐ ܕܥܒܪܝ ܗܘܘ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ. ܣܒܒ ܐܢ ܩܪܝܬܘܢ ܟܬܒܐ ܕܣܥܪ̈ܢܐ ܕܫܠܝ̈ܚܐ، Acts، ܚܙܝܬܘܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܗ ܗܝ ܡܘܗܒܬܐ ܩܕ ܐܢܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܡܨܝ ܡܟܪܙܝ ܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܘܗܩܝ ܒܚܩܪܐ ܕܐܠܗܐ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܠܫܢܐ ܠܐ ܦܪܡܝܢܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܠܫܢܐ ܕܟܠܗ ܦܪܡܝ ܠܗ. ܘܐܢ ܐܡܪܝ ܠܝ ܐܝܬ ܠܫܢܐ ܦܐܫ ܦܪܡܝܐ، ܐܝܢܐ ܠܫܢܐ ܕܨܠܘܬܐ، ܒܐܡܪܐ ܐܝܓܗ ܕܐܢܬ ܨܠܘܝܐ ܥܡ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܠܫܢܐ، ܐܗܐ ܚܕ ܠܫܢܐ ܠܐ ܦܐܫ ܦܪܡܝܐ، ܒܣ ܐܢܬ ܘܐܠܗܐ ܦܪܡܝܬܘܢ ܠܗ. ܕܘܙ. ܐܢܐ ܒܬ ܐܡܪܢ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܐܝܓܗ ܕܐܢܐ ܒܟܠܢ ܒܦܠܓܐ ܕܫܝܢܝ̈ܐ ܘܨܠܢ ܒܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ، ܐܢܐ ܘܐܠܗܐ ܐܚܟܝ ܦܪܡܘܝܐ ܚܘܕܠܐ، ܐܢܝ ܫܝܢܝ̈ܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܢܐ ܦܪܡܘܝܐ. ܐܢ ܐܢܐ ܟܠܝ ܒܦܠܓܐ ܕܥܪ̈ܒܝܐ ܘܨܠܢ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܢ ܥܪ̈ܒܝܐ ܡܣܟܢ̈ܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܢܐ ܦܪܡܘܝܐ، ܐܚܟܝ ܐܢܐ ܘܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܦܪܡܘܝܐ ܠܝ. ܐܘ ܦܪܡܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܨܠܘܝܐ، ܘܐܢܐ ܦܪܡܘܝܐ ܝܘܢ ܓܢܝ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܨܠܘܬܐ، ܐܝܩܪܐ ܕܝܠܢ ܒܩܪܝܐ ܒܫܩܠܐ ܝܢܐ ܡܢ ܟܬܒܐ، ܘܐܝܐ ܒܛܥܬܐ ܒܛܘܪܚ ܓܘܗ ܚܕܟܐ ܚܕܟܐ. ܐܚܟܝ ܩܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܓܪܓ ܝܕܥܚ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܡܘ ܝܗܒܐ ܠܗ ܐܢܝ ܡܘܗܒ̈ܬܐ. ܚܕ، ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܩܒܠܝ ܗܘܘ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܦܪܡܝ ܗܘܘ ܡܟܪܙܬܐ ܕܐܠܗܐ ܒܟܠܗ ܠܫܢ̈ܐ، ܣܒܒ ܗܝܡܢܘܬܐ ܝܗܘܐ ܩܕܡܝܬܐ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܐ ܒܥܝܐ ܠܗܘܢ، ܝܗܘܐ ܚܪܬܐ ܚܫ ܠܗܘܢ ܩܐ ܛܝܦ̈ܐ، Gentile ܝܐܡܪܚ ܠܗܘܢ، ܡܐܟ ܢܘܪܐ. ܐܝ ܕܨܠܐ ܠܗ ܠܕܐܢܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܗܘܡܙܡ ܠܗܘܢ ܒܠܫܢܐ ܕܛܝܦ̈ܐ، ܣܒܒ ܗܘ ܠܫܢܐ ܕܗܘܡܙܡ ܠܗ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܬܡܐ، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܦܪܡܘܝܐ ܝܗܘܘ. ܒܐܡܪܐ ܕܐܟܝ ܒܫܡܥܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢܐ ܐܚܢܢ ܒܪܝܚ ܒܝܗ، ܐܝܕܢ ܐܘܐ ܠܫܢܐ ܦܪܡܝܢܐ ܝܗܘܐ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ، ܐܢ ܕܝܪܚ ܠܣܦܪܐ ܕܒܪܝܬܐ، ܝܢ تكوين، ܝܢ Genesis 11، ܝܘܡܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܡ ܒܠܒܠ ܠܗ ܠܫܢܐ ܕܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܩܝܡܐ ܒܢܝܐ ܒܘܪܓܐ ܕܒܒܠ، ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܓܢܝܗܝ. ܩܡ ܒܠܒܠ ܠܗܘܢ ܠܫܢܐ ܩܕ ܠܐ ܦܪܡܝ ܗܘܐ ܚܕ ܠܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܟܠ ܚܕ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܚܕ ܠܫܢܐ ܘܦܪܫ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܠܐ ܩܡ ܠܗܘܢ ܦܪܡܘܝܐ ܚܕ ܠܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܟܠ ܚܕ ܗܘܡܙܡ ܠܗ، ܚܕ ܗܘܡܙܡ ܠܗ، ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܐܪܡܝܐ ܐܪܡܝܐ، ܘܐܢ ܗܘܡܙܡ ܠܗܘܢ ܥܪܒܝ ܥܪܒܝ، ܐܢ ܕܗܘܡܙܡ ܠܗܘܢ ܒܠܫܢܐ ܥܒܪܝܐ ܥܒܪܝܐ، ܘܟܠ ܚܕ ܐܝܟ ܛܝܦܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ. ܓܘ ܝܘܡܐ ܕܦܢܛܩܘܣܛܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܕܥܪܗ ܝܗܒܠ ܠܗ ܐܢܝ ܠܫܢ̈ܐ ܩܐ ܠܗ ܩܕ ܓܡܥܝ ܠܗܘܢ، ܕܗܡܙܡܝ ܟܠܗ ܒܚܕ ܠܫܢܐ، ܗܘ ܕܠܫܢܐ ܕܦܘܪܩܢܐ ܕܝܠܗ ܡܟܪܙܬܐ ܒܫܡܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܩܕ ܟܠܗ ܗܡܙܡܝ ܘܝܗܒܝ ܚܕ ܫܘܒܚܐ. ܡܢ ܟܠܗ ܦܨܠܬܐ ܕܠܫܢܐ ܡܘܕܝ ܗܘܐ؟ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܚܝܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܩܐ ܦܘܪܩܢܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܠܫܢܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܪܟ ܟܠܢ ܗܡܙܡܚ ܒܝܗ. ܠܫܢܐ ܕܚܘܝܕܐ ܘܗܝܡܢܘܬܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܝܕܥܠܢ ܗܕܝ ܒܠܒܠܬܐ ܕܠܫܢܐ ܡܐܝܟܐ ܝܗܘܐ، ܕܐܟܝ ܫܘܪܐ ܠܗ، ܘܕܐܟܝ ܚܪܬܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܗܪ ܐܢܝ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܩܡ ܦܪܫ ܠܗܘܢ ܓܘ ܒܒܠ ܕܥܪܗ ܩܡ ܓܡܥܝ ܠܗܘܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܓܘ ܚܕܬܐ. ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܠܫܢ̈ܐ، ܝܗܘܐ ܫܪܝܬܐ ܕܡܘܠܕܐ ܥܕܬܐ ܚܕܬܐ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ، ܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܝܗܒܠܬܐ ܚܕܬܐ ܕܠܫܢ̈ܐ ܕܠܐ ܝܗܘܐ ܝܠܝܦܐ ܡܢ ܒܪܢܫܐ، ܕܠܐ ܝܗܘܐ ܦܝܫܬܐ ܡܘܠܦܬܐ. ܡܢܕܝ ܬܠܬܐ، ܐܗܐ ܠܫܢܐ ܕܝܗܘܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܝܗ، ܐܝܟ ܩܘܠܐ ܕܡܪܢ ܝܗܘܐ ܠܫܢܐ ܕܦܪܡܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܟܠܗ ܠܫܢ̈ܐ. ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܒܬ ܗܘܝܬܘܢ ܩܐܠܝ ܣܗܕ̈ܐ، ܘܣܗܕ̈ܐ ܩܡܘ ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܪܚܩܢܝܬܘܢ ܡܢ ܐܘܪܫܠܡ؟ ܩܕ ܩܒܠܝ ܗܘܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܗܘܝ ܗܘܐ ܣܗܕ̈ܐ ܩܐ ܡܪܢ، ܕܗܩܝ ܗܘܐ ܒܚܩܪܐ ܕܡܪܢ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܕܐܬܝ ܗܘܐ ܨܠܝ ܗܘܐ ܩܐ ܓܢܗ ܘܗܡܙܡܝ ܗܘܐ ܒܠܫܢܐ ܕܠܐ ܦܪܡܝܐ ܗܘܐ. ܓܪܓ ܗܡܙܡܝ ܗܘܐ ܒܦܘܪܩܢܐ، ܒܡܟܪܙܬܐ، ܒܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܗܘܝ ܗܘܐ ܣܗܕ̈ܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܝܗܒܠ ܠܗ ܗܝ lecture ܩܕܡܝܬܐ ܕܝܗ، عظة ܕܝܗ ܩܕܡܝܬܐ ܕܗܘܡܙܡܐ ܠܗ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ، ܝܥܢܝ ܗܝ ܡܟܪܙܬܐ ܕܝܗ ܩܕܡܝܬܐ، ܗܘ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܠܫܢܐ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܢ ܛܝܦ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܟܠܗ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܐܡܪܐ ܦܪ̈ܬܝܐ ܘܡܕܝ̈ܐ ܘܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܘܡܢ ܟܠܗ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܬܝܐ ܝܗܘܐ ܒܣܓܕܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ. ܐܡܪܐ ܟܠܗ ܦܪܡܘܝܐ ܝܗܘܐ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܬܪܓܘܡܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܘܦܪܡܘܝܐ ܝܗܘܐ. ܚܕ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܝܘܚܢܢ ܦܘܡܐ ܕܕܗܒܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܦܝܫܠܗ ܝܗܒܐ ܚܕ ܠܫܢܐ ܕܗܡܙܡ ܒܝܗ. ܘܐܝܓܗ ܕܗܘܝܐ ܗܘܐ ܡܟܪܙܬܐ ܩܐ ܪܒܐ ܦܨܠܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܬܠܢܬ ܡܢ different ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܬܪܓܡ ܗܘܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܦܪܡܝ ܗܘܐ. ܘܚܕ ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܡܕܝ̈ܐ ܘܦܪ̈ܣܝܐ، ܘܐܝܟ ܕܐܝܐ ܐܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܗܘܡܙܡ ܠܗܘܢ ܒܠܫܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܥܡܪܐ ܝܗܘܘ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ، ܙܕܝ̈ܢܐ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܡܢ ܟܠܗ ܐܡܘ̈ܬܐ ܕܬܚܘܬ ܫܡܝܐ. ܐܝܡܢ ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܗܘ ܩܠܐ، ܓܡܝܥ ܠܗܘܢ، ܐܡܪܐ، ܟܠܗ ܟܢܫܐ ܘܫܓܫ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܫܡܥ ܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܗ. ܐܡܪܐ، ܐܢܐ ܒܫܡܥܝܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܝ. ܡܢܝ ܝܗܘܐ؟ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ. ܐܢ ܐܢܐ ܡܢ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܒܫܡܥܝܢ ܗܘܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܝ، ܐܚܘܢܝ ܕܝܗܘܐ ܐܬܝܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܗܘܐ ܡܢ ܦܪ̈ܬܝܐ ܘܡܕܝ̈ܐ ܘܥܝܠܡܝ̈ܐ ܘܥܡܪ̈ܢܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܘܡܢ ܝܗܘܕܝܐ ܘܟܦܕܘܩܝܐ ܘܦܢܛܘܣ ܘܐܣܝܐ ܘܦܪܓܝܐ ܘܦܡܦܘܠܝܐ ܘܡܨܪܝܢ ܝܗܘܐ ܘܐܘܚܕܢ̈ܐ ܕܠܝܒܝܐ ܝܗܘܐ، ܩܘܪܒܐ ܕܩܝܪܘܢ، ܘܚܙܘܩ̈ܐ ܕܡܢ ܪܗܘܡܐ ܝܗܘܐ، ܘܝܗܘܕܝ̈ܐ ܩܠܝܒ̈ܐ ܘܩܪ̈ܛܝܐ ܝܗܘܐ ܘܥܪ̈ܒܝܐ ܝܗܘܐ. ܒܫܡܥܝ ܗܘܘ، ܒܬܪ ܒܫܡܥܝ ܗܘܘ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܥܓܒܘܝ̈ܬܐ ܕܐܠܗܐ ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܗ. ܘܥܓܒܝ ܗܘܘ ܟܠ ܐܢܝ ܘܫܝܫܝ ܗܘܘ ܒܐܡܪܐ، ܐܗܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܝܕܢ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܕܠܫܢܐ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܝܗܘܐ ܡܦܪܡܢܬܐ. ܝܥܢܝ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܗܘ ܕܡܘܟܪܙ ܠܗ، ܩܕܡܝܬܐ ܟܠܗ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܗܡܙܘܡܐ ܟܠܗ ܦܨܠܬܐ ܕܠܫܢܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܓܗ ܕܟܠܝ ܠܗ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܚܕ ܠܫܢܐ، ܚܪܬܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܬܪܓܘܡܐ. ܝܥܢܝ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬ ܠܐܟܐ. ܐܝܬ ܩܕܡܝܬܐ ܟܠܗ ܩܘܒܠ ܠܗ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܟܠܗ ܦܨܠܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܢ ܐܢܝ ܫܡܢ̈ܐ. ܘܚܪܬܐ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܐܝܓܗ ܕܟܠܝ ܠܗ ܘܗܘܡܙܡ ܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ 3000 ܓܢܬ̈ܐ ܕܥܡܕ ܠܗܘܢ، ܩܡܘ ܠܐ ܝܗܘܐ ܟܠܗ ܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܝܗܘܐ ܡܢ ܟܠܗ ܦܨܠܬ ܛܝܦܐ ܕܝܗܘܐ ܐܬܝܐ. ܒܣ ܚܕ ܐܢܫܐ ܙܕܝܥܢܐ ܕܐܠܗܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܗܘܝ ܗܘܘ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، they convert to Judaism، ܝܥܢܝ ܗܘܝ ܗܘܘ convert ܩܐ ܝܗܘܕܝܘܬܐ. So ܐܬܝ ܗܘܘ ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܒܫܢܬܐ ܝܢ ܚܕ ܓܗܐ ܒܫܢܬܐ، ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܡܪܐ ܟܠ ܚܕ ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܗ. ܐܝܕܢ ܐܗܐ ܠܫܢܐ ܡܦܪܡܢܐ ܝܗܘܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܓܗ ܕܟܠܝ ܠܗ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܡܟܪܘܙܐ، ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܚܕ ܠܫܢܐ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ. ܐܝܢܐ ܡܢܝ ܝܗܘܐ ܬܪܓܘܡܐ؟ ܕܐܟܝ ܐܢܝ ܟܠܗ ܡܨܝ ܠܗܘܢ ܦܪܡܝ ܡܢܕܝ ܕܝܗܘܐ ܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ، ܐܢ ܝܗܘܐ ܦܪ̈ܬܝܐ ܘܡܕܝ̈ܐ ܘܥܝܠܡܝ̈ܐ؟ ܐܝܕܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܐܟܐ ܬܪܓܘܡܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ. ܒܫܒܩܐ ܗܘܘ ܫܡܥܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܝܗ، ܐܢ ܝܗܘܐ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ، ܝܥܢܝ ܥܒܪܝܐ، ܐܢܝ ܟܠ ܚܕ، ܡܪܐ ܒܫܡܥܝ ܗܘܘ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܟܠ ܚܕ ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܗ. ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ. ܗܕܝܐ ܕܝܠܢ ܗܡܙܡܬܐ ܕܒܠܫܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܚܕ ܝܠܗ ܟܠܗ ܗܡܙܡ ܠܗܘܢ ܒܠܫܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܠܫܢܐ ܛܝܦܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܦܪܡܝ ܠܗܘܢ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ، ܚܙܐ ܠܢ ܬܪܓܡܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܥܠ ܠܫܢ̈ܐ. ܘܠܐ ܐܡܪܝܬܘܢ ܐܝ ܡܓܕ ܡܝܘ، ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܕܘܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕ14، ܕܐܬܚ ܐܘܪܚ ܓܘܗ ܘܦܐܡܢ، ܕܐܡܪܐ ܗܘ ܕܗܡܙܡ ܒܠܫܢܐ ܐܢ ܠܝܬ ܚܕ ܬܪܓܡܬܐ ܗܘ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܫܬܩ. ܩܡܘ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܕܘܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢܐ ܘܕܘܠܗ ܝܗܒܐ ܚܩܪܐ ܩܐ ܡܪܝܐ؟ ܠܐ، ܡܪܐ ܣܒܒ ܠܐ ܝܠܗ ܒܢܝܐ ܥܕܬܐ، ܡܪܐ ܐܢ ܥܒܪ ܚܕ ܢܘܟܪܝܐ ܕܐܟܝ ܒܬ ܐܡܪ ܐܡܝܢ ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܦܪܡܘܝܐ ܡܘܕܝ ܝܘܬ ܐܡܪܐ؟ ܡܢ ܗܕܟܐ، ܗܡܙܡܬܐ ܕܠܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗ ܙܒܘܢܘܬܐ ܠܐܟܐ، ܐܢ ܠܝܬ ܠܗ ܚܕ ܕܬܪܓܡ ܡܢܗ ܒܝܗ. ܐܝܟ ܕܚܕ ܓܗܐ ܒܕܪܫܢ ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، they convert ܡܢ ܚܢܦܘܬܐ ܕܒܘܕܐ ܘܠܐ ܝܕܥܢ ܡܘܕܝ ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܘܝܢܐ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ. ܚܪܬܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܒܕܪܫܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܘܕܐܟܝ. ܐܡܪܗܘܢ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ. ܐܡܪܝ so ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܠܦܢܐ ܕܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ؟ ܐܡܪܗ ܓܪܓ ܗܡܙܡܬ ܒܠܫܢܐ ܘܡܚܕ ܠܝܬ ܠܘܟ ܦܘܪܩܢܐ، ܝܢ ܠܐ ܝܘܬ ܡܠܝܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܡܪܝ ܩܐ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܒܩܪܢ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܢ ܡܨܝܬܘܢ ܡܝܬܝܬܘܢ ܠܝ ܓܪܓܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܠܐ ܗܡܙܡܬ ܒܠܫܢܐ ܠܝܬ ܠܘܟ ܦܘܪܩܢܐ، ܐܢܐ ܩܘܕܡܐ ܒܬ ܗܘܢ ܦܢܛܩܘܣܛܝܐ. ܒܣ ܐܝܬ ܚܕ ܓܪܓܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܠܐ ܗܡܢܬ ܒܡܫܝܚܐ ܠܝܬ ܠܘܟ ܦܘܪܩܢܐ، ܘܦܐܬܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܚܙܬ ܠܗ. ܐܝܐ ܟܬܝܒܬܐ ܝܠܗ. ܒܣ ܐܡܪܬ ܠܝ ܐܢ ܠܐ ܗܡܙܡܬ ܒܠܫܢܐ ܠܝܬ ܠܝ ܦܘܪܩܢܐ، ܐܝܐ ܡܢ ܗܘܢܘܟ ܝܘܬ ܦܘܠܛܘ ܘܝܠܗ ܚܕ بدعة، ܚܕ ܥܠܕܝܬܐ. ܐܡܪܝ ܣܒܒ ܠܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܗܝܟ ܕܘܟܬܐ ܐܢ ܠܐ ܗܡܙܡܬ ܒܠܫܢܐ ܠܝܬ ܠܘܟ ܦܘܪܩܢܐ. ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܟܠܗ ܕܗܘܡܙܡ ܠܗܘܢ ܒܠܫܢ̈ܐ. ܣܒܒ ܠܫܢܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢ ܡܘܗܒ̈ܬܐ. ܐܝܬ ܫܒܥܐ ܡܘܗܒ̈ܬܐ ܕܩܡ ܝܗܒܐ ܠܗܘܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܝܗܘܐ ܒܣܡ ܕܡܪܢ. ܘܐܗܐ ܡܘܗܒܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܕܥܒܕܝ fashion show ܒܝܗ، ܐܝܟ ܕܥܒܕܝ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ. ܝܗܒܐ ܒܠܒܘܠܐ ܘgibberish ܘܟܪܟܘܪܐ ܘܥܒܕܐ ܩܠܢ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܩܠܢ̈ܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ video ܡܬܚ ܠܗܘܢ، ܕܐܬ ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܕܡܚܙܢ ܓܢܝ، ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܠܐ ܝܗܒܠ ܡܘܗܒܬܐ، ܝܥܢܝ موهبة، ܝܢ ܚܕ ܢܝܫܢܩܐ ܩܐ ܫܘܗܪܐ ܕܥܒܕܝ ܒܝܗ ܒܪܢܫܐ، ܐܠܐ ܩܐ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܚܩܪܐ ܘܩܐ ܒܢܝܢܐ ܕܥܕܬܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܚܕ ܡܢ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܪܝܢܝܘܣ ܕܘܪܐ ܬܪܝ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܡܘܗܒܬܐ ܦܝܫܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܕܗܡܙܡ ܒܠܫܢܐ ܩܕ ܟܠܗ ܒܪܢܫܘܬܐ ܒܬ ܐܬܐ ܝܘܡܐ ܗܡܙܡܐ ܒܚܕ ܠܫܢܐ، ܗܘ ܠܫܢܐ ܕܦܘܪܩܢܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܠܫܢܐ ܪܘܚܢܝܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܝܓܗ ܕܗܡܙܡܚ ܐܚܢܢ ܒܠܫܢܐ ܕܦܘܪܩܢܐ، ܕܦܘܪܩܢܐ ܝܠܗ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܕܐܡܪܚ ܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ ܠܒܫ ܠܗ ܦܓܪܐ ܐܢܫܝܐ ܘܣܩܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܘܡܝܬܠܗ ܘܩܡܠܗ ܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ ܘܕܫܠܗ ܠܣܛܢܐ ܒܝܫܐ ܘܠܡܘܬܐ، ܘܣܩܠܗ ܝܬܒܠܗ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܒܒܐ. ܐܗܐ ܡܠܬܐ ܕܫܩܠܗ ܦܓܪܐ ܡܢ ܒܬܘܠܬܐ ܘܩܕܝܫܬܐ، ܕܐܬ ܡܦܪܡܬ ܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܐ ܡܫܠܡܢ̈ܐ، ܕܐܡܪܚ ܒܣ ܡܘܕܝ ܗܡܙܘܡܐ ܐܬ؟ ܠܐ ܦܪܡܝ ܠܗ. ܣܒܒ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܪܘܚܢܝܐ. ܐܝܓܗ ܕܗܡܙܡܬ ܠܗܘܢ ܒܕܐܢܝ ܪ̈ܙܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܠܫܢ̈ܐ ܪ̈ܘܚܢܝܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܕܗܡܙܡܚ ܟܠܢ ܒܚܩܪܐ ܕܡܪܢ. ܣܒܒ ܠܐ ܟܠܗ ܒܪܢܫܐ ܦܪܡܝ ܠܗ ܐܘܐ ܠܫܢܐ ܕܚܩܪܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܝܬܘܢ ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܪܢܫܐ، ܕܐܡܪܝ ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝܐ؟ ܠܐ ܦܪܡܝ. ܡܐ ܚܕ ܐܢܐ ܗܡܙܡܬ ܡܢܗ ܚܕ ܠܫܢܐ ܠܐ ܦܪܡܐ، ܕܐܡܪ ܡܘܕܝ ܗܡܙܘܡܐ، ܠܐ ܦܪܡܘܝܐ ܠܘܟ. Same thing. So ܐܘܐ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܥܠܕܝܬܐ، ܐܠܐ ܝܗܘܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܝܪܝܢܝܘܣ ܩܕ ܓܡܥܝ ܗܘܘ ܠܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܠܓܒܝܠܬܐ ܕܡܪܢ، ܐܝ ܕܓܒܝܠܐ ܠܗ ܥܠ ܨܠܡܘܕܡܝܬܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܕܫܒܚܝ ܗܘܘ، ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܚܩܪܐ ܩܐ ܒܒܐ ܘܩܐ ܒܪܘܢܐ ܘܩܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܒܠܫܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܛܝܦܐ. ܟܠܗ ܠܫܢ̈ܐ. ܐܢ ܝܠܗ ܒܥܪܒܝ، ܐܢ ܝܠܗ ܒܣܘܪܬ، ܐܢ ܝܠܗ ܒEnglish، ܟܠܗ ܠܫܢ̈ܐ ܗܩܘܝܐ ܝܢܐ ܒܚܩܪܐ ܕܐܠܗܐ ܘܥܓܒܘܝ̈ܬܐ ܐܝܟ ܕܝܢܐ ܡܚܙܘܝܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܝܓܗ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܫܘܕܪܗ ܐܓܪܬܐ ܩܐ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܕܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܗܡܙܡܬܐ ܒܠܫܢܐ، ܩܡ ܡܢܟܣ ܠܗܘܢ. ܣܒܒ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܩܡ ܠܗܘܢ ܡܦܠܘܚܐ ܐܗܐ ܡܘܗܒܬܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܓܢܝܗܝ، ܘܐܡܪܐ ܗܘܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܩܠܡܩܠ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܣܒܒ ܡܪܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܕܩܠܡܩܠ. ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܛܟܣܢܝܐ، ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܪܝܙܢܝܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܪܝܙܐ ܐܝܬܠܗ. ܡܪܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܪܝܙܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܓܘ ܥܕܬܐ. So ܫܘܕܪܗ ܩܐ ܠܗܘܢ ܘܗܡܙܡ ܠܗ ܡܢܝܗܝ ܒܣܘ. ܘܩܡ ܡܢܟܣ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܦܠܘܚܐ ܠܫܢܐ ܩܐ ܫܘܗܪܐ ܕܝܗܝ ܐܚܟܝ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 13، ܗܠܐ ܩܡ ܕܥܒܪ ܓܘ، ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܕܚܘܒܐ، ܐܢ ܗܡܙܡܢ ܒܠܫܢܐ ܕ ܒܪܢܫܐ ܘܡܠܐܟ̈ܐ ܘܠܝܬ ܒܝ ܚܘܒܐ، ܗܘܐ ܠܝ ܐܝܟ ܕܡܝܣ ܕܙܡܙܡ. ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܪܡܐ ܡܢ ܗܡܙܡܬܐ ܒܠܫܢ̈ܐ. ܡܘ ܝܠܗ ܗܡܙܡܬܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ؟ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܗܡܙܡܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ. ܗܡܙܡܬܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܝܠܗ ܬܫܒܘܚܬܐ ܘܫܒܚܝܬ̈ܐ ܘܗܘܠܠ̈ܐ. ܘܐܝܓܗ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܒܥܝ ܚܕ ܗܡܙܡ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܗܕܟܐ ܗܡܙܡܝ. ܩܪܝ ܐܫܥܝܐ 6:6. ܒܐܡܪܐ ܐܡܝܪܗ ܐܘܐ ܡܠܐܟܐ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ: ܩܕܝܫ، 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 ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܚܝܠܬܢܐ، ܕܡܠܝܢ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܡܢ ܬܫܒܚܬ. ܗܝ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܡܠܐܟ̈ܐ. ܡܠܐܟ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܐܝܟ ܕܝܢ ܕܬܘܝ ܕܒܩܝ ܕܝܘܢ ܘܗܡܙܡܝ ܚܕ ܡܠܐܟܐ ܗܡܙܡ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܗܡܙܡܬܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܬܫܒܘܚܝܬ̈ܐ ܘܫܒܚܬܐ ܘܥܒܕܬܐ ܕܪܙܝܘܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܘܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܡܬܒ ܠܗ ܥܠ ܦܘܡܐ ܐܢܝ ܗܡܙܡܝ ܠܗ ܘܡܢܛܝ ܠܗ message. ܐܝܟ ܕܨܠܐ ܠܗ ܓܒܪܝܠ ܘܗܘܡܙܡ ܠܗ ܡܢ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܐܝܟ ܕܝܘܚ ܒܚܙܝܐ ܨܠܝܬܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܕܐܟܝ ܝܐܬܐ ܗܘܐ ܡܐܝܟ messenger، ܫܠܝܚܐ ܝܗܘܐ. ܟܐ ܡܢܛܐ ܗܘܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܥܝ ܐܡܪ ܠܗ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܬ ܗܘܐ. ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܩܕܝܫ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܥܒܕܝ ܨܒܝܢܐ، ܕܥܒܕܝ ܐܚܟܝ ܪܙܝܘܬܐ، ܘܐܢ ܒܥܝ ܗܡܙܡܝ، ܝܠܗ ܬܫܒܘܚܝܬ̈ܐ ܝܢܐ ܓܘ ܦܘܡܐ ܐܚܟܝ. ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܗܩܘܬܐ ܕܗܡܙܡܝ ܒܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܐܝܢܐ ܒܠܫܢܐ ܕܬܫܒܘܚܝܬ̈ܐ ܘܚܩܪܐ ܘܩܕܝܫ، ܩܕܝܫ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܓܘ ܐܫܥܝܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ. ܣܒܒ ܐܢ ܐܡܪܘܟ ܡܠܐܟ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܚܕ ܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܢܐ ܒܬ ܐܡܪܢܘܟ ܡܙܡܘܪܐ ܕܘܠܗ ܒܐܡܪܐ: ܘܠܚܡܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܐܟܠ ܒܪܢܫܐ. Okay، ܠܚܡܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܝܥܢܝ ܡܠܐܟ̈ܐ ܐܟܠܝ ܠܚܡܐ ܘܕܝ ܐܟܠܚ ܠܗ؟ ܠܐ. ܠܚܡܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܕܚܝܝ ܒܝܗ ܐܢܝ. ܠܚܡܐ ܐܝܢ ܝܠܗ ܠܚܡܐ ܕܚܝ̈ܐ ܩܐܠܝܗܝ. ܠܐ ܐܚܟܝ ܒܠܚܡܐ ܝܚܝܐ ܒܪܢܫܐ، ܐܠܐ ܒܟܠ ܗܡܙܡܢ ܕܦܠܛܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܢ ܩܐ ܒܪܢܫܐ ܗܕܟܐ، ܟܡܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܩܐ ܡܠܐܟ̈ܐ. ܟܠܝܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܡܠܐܟ̈ܐ ܟܠܝܗܝ ܒܚܕ ܗܡܙܡܢ ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܝܢܐ ܡܠܐܟ̈ܐ ܘܚܠܡܬܟܪ̈ܐ ܥܒܕܝ ܪܙܝܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܘܡܣܩܝ ܫܘܒܚܐ ܘܛܥܝܢܐ ܝܢܐ ܟܘܪܣܝܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܠܗܐ ܝܬܝܒܐ ܝܠܗ ܥܠ ܟܪ̈ܘܒܗ. ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܫܡܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܓܘ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܐܝܐ ܗܡܙܡܬܐ ܒܠܫܢ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ problem ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ. ܘܡܘܥܒܕ ܠܗ ܩܕ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܟܬܒ ܗܘܐ ܐܓܪܬܐ ܩܐܠܝܗܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ. ܘܝܗܘܐ ܚܕܐ ܡܘܗܒܬܐ ܩܕ ܐܚܟܝ ܩܪܒܢܝ ܗܘܘ ܛܝܦ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ. ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܝܘܢܝ̈ܐ ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܥܪ̈ܒܝܐ ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܟܠܗ ܦܨܠ̈ܐ. ܘܐܗܐ ܡܘܗܒܬܐ ܕܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܣ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܣ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܚܕ، ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܩܐ ܒܢܝܢܐ ܕܥܕܬܐ، ܠܐ ܩܐ ܫܘܗܪܐ ܕܓܢܘܟܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܛܠܘܒܘܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ، ܒܐܡܪܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 14 ܓܪܓܐ 12: ܛܠܘܒܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܩܐ ܒܢܝܢܐ ܕܥܕܬܐ ܐܢ ܩܕ ܙܝܕܝܬܘܢ. ܩܐ ܒܢܝܢܐ ܕܥܕܬܐ، ܠܐ ܩܐ ܫܘܗܪܐ ܕܓܢܘܟܘܢ. ܚܕ. ܘܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܓܡܥܝܬܘܢ ܡܘܕܠܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܡܙܡܘܪܐ، ܒܡܠܦܢܘܬܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܡܙܡܘܪܐ، ܝܢ ܟܠ ܕܐܝܬ ܠܗ ܡܠܦܢܘܬܐ، ܝܢ ܗܘ ܕܗܡܙܡ ܒܠܫܢ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܩܐ ܒܢܝܢܐ. ܡܢ ܕܗܝ ܦܪܡܝܚ، ܠܫܢܐ ܠܐܟܐ ܝܢܐ ܚܕ ܠܫܢܐ ܡܦܪܡܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܠܫܢܐ ܕܒܠܒܠܬܐ ܘܐܬܐ ܕܩܠܣܘܣܘܬܐ ܘܡܫܪܩܬܐ ܘܓܪܓܪܬܐ، ܘܡܢ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܪܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܓܡܝܥ ܠܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܚܘܫ ܗܘܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܪܝܙܐ ܓܘ ܓܪܓܐ ܕ40. ܒܐܡܪܐ ܣܒܒ ܐܢ ܓܡܝܥ ܠܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܟܠܘܟܘܢ ܓܘ ܚܕ ܕܘܟܬܐ، ܘܝܠܗ، ܘܐܢ ܐܢܝ ܕܝܘ ܓܡܝܥ ܠܗܘܢ ܟܠܝܗܝ ܗܡܙܡܝ ܒܠܫܢ̈ܐ، ܘܥܒܪܗ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ Gentile، ܝܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐ ܝܕܥܝ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܠܐ ܐܡܪܝ ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܗܘܢܘܟܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܐܝܓܗ ܕܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢ̈ܐ ܘܐܢܝ ܠܐ ܝܢܐ ܦܪܡܘܝܐ ܡܘܕܝ ܒܐܡܪܐ. ܐܝܕܢ ܐܘܐ ܠܫܢܐ ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܡܦܪܡܢܐ. ܡܥܢܝܐ ܕܗܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ، ܐܢ ܐܢܐ ܘܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܢܐ ܥܒܪܝ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ، ܘܥܒܪܗ ܐܚܘܢܝ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ، ܘܥܒܪܗ ܐܚܘܢܝ ܐܚܪܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢܐ ܕEnglish، ܘܥܒܪܗ ܚܕ ܟܝܢܝܐ ܬܡܐ ܘܩܡ ܚܙܝܢ ܗܡܙܘܡܐ ܒܕܐܢܝ ܠܫܢ̈ܐ ܟܠ، ܠܐ ܐܡܪ ܐܢܐ ܡܠܘ ܕܝܢܐ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܗܘܢܐ، ܕܝܢܐ ܚܘܪܦܐ، ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܡܥܐ ܠܫܢܐ ܕܓܢܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܗܘܐ ܓܘܢ ܚܕ ܗܡܙܡ ܠܫܢܐ ܟܝܢܝܐ، ܗܝܓܗ ܐܢܐ ܥܕܢܐ ܒܐܡܪܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܦܐܫ ܡܘܢܚܣܐ ܒܠܒܗ ܘܒܢܦܠ ܦܬܗ ܘܒܬ ܐܡܪ ܕܡܓܕ ܐܠܗܐ ܓܘܘܟܘܢ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܦܪܡܘܝܐ ܝܠܗ ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܘܕܝ ܝܬܘܢ ܒܐܡܪܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܗܡܙܡܬܐ ܒܠܫܢ̈ܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܝܠܗ ܚܕ ܠܫܢܐ ܡܦܪܡܢܐ. ܘܛܒܬܐ ܕܗܝ ܠܫܢܐ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ؟ ܝܠܗ ܓܘܡܥܝܠܐ ܡܢ ܟܠ ܦܨܠܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܥܒܪܝ ܗܘܘ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܫܒܚܝ ܗܘܘ ܠܡܪܝܐ ܘܗܩܝ ܗܘܘ ܒܥܠ ܓܒܘܝܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܠܐ ܥܒܪܝ ܗܘܘ ܒܠܒܠܝ ܗܘܘ ܘܗܡܙܡܝ ܗܘܘ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܦܪܡܝܢܐ. ܗܕܝܐ ܕܝܠܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܢܝ ܝܢܐ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ ܘܐܝܡܢ ܦܝܫܠܗ ܫܘܬܐܣܬܐ، ܐܝܐ ܫܪܝܬܐ، ܚܠܩܬܐ ܕܬܪܝܢ، ܐܝ ܕܒܬܪܗ ܒܗܡܙܡܚ ܒܘܫ ܪܒܐ ܒܣ ܠܫܢ̈ܐ ܘܕܐܟܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܠܫܢ̈ܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܡܦܪܡܢ̈ܐ، ܘܡܘܕܝ ܦܨܠܐ ܠܫܢ̈ܐ ܦܝܫܠܗ ܝܗܒܐ. ܐܝܢ ܒܗܡܙܡܚ ܠܗ ܓܘ ܕܗܝ ܚܠܩܬܐ ܕܒܬܪܗ، ܝܢ ܫܫܠܬܐ ܕܒܬܪܗ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܥܠ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ ܘܥܠ ܝܕܥܬܐ ܕܝܗܝ، ܩܕ ܝܕܥܝ ܦܘܪܩܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܗܡܙܡܬܐ ܕܠܫܢ̈ܐ، ܦܘܪܩܢܐ ܝܠܗ ܒܕܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܕܠܒܫ ܠܗ ܦܓܪܐ. ܘܠܫܢܐ ܝܢܐ ܚܕ ܡܢ ܡܘܗܒ̈ܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܚܕ ܡܢܗ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܢ ܟܠܗ. ܣܒܒ ܡܘܗܒ̈ܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܕ ܐܬܚ ܒܝܕܥܚ ܝܢܐ ܫܒܥܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܗܡܙܡܬܐ ܕܠܫܢܐ. ܚܕ، ܗܡܙܡܬܐ ܕܠܫܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܨܠܚ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܐܢܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܦܢܛܩܘܣܛܝ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܠܦܢܘܬܐ ܦܢܛܩܘܣܛܝܬܐ، ܘܐܢܝ ܒܗܝܒܝ ܝܘܢ ܕܕܥܪܝ ܠܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ ܘܩܒܠܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܫܠܝܚܝܐ. ܘܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ، ܐܢ ܐܢܫܐ ܐܬܐ ܡܟܪܙ ܠܘܟܘܢ ܝܢ ܡܠܐܟܐ ܕܡܢ ܒܚܕ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܚܪܢܐ، ܒܚܕ ܡܠܦܢܘܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܚܘܫ ܦܝܫܐ ܡܘܟܠܝܬܐ ܘܡܘܚܪܡܬܐ، ܠܐ ܒܥܝܚ ܠܗ. ܐܚܢܢ ܩܘܒܠ ܠܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܡܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܘܦܝܫܐ ܝܘܚ ܥܠܘܗ، ܠܐ ܝܘܚ ܫܘܚܠܦ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܢܝ ܦܠܛ ܠܗܘܢ ܘܚܫ ܠܗܘܢ ܒܬܪ ܡܠܦܢܘܝ̈ܬܐ ܕܝܗܘܘ ܚܛܘܦ̈ܐ، ܐܢܝ ܒܝܗܒܝ ܓܘܘܒܘܢ، ܠܐ ܕܥܪܝ ܬܘܒܝ ܘܝܗܒܝ ܚܩܪܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܗ ܫܠܝܚܝܬܐ، ܘܐܟܠܝ ܘܫܬܝ ܡܢ ܕܡܗ، ܡܢ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ، ܘܩܒܠܝ ܚܘܣܝܐ. ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܨܠܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪܝ، ܐܢܐ ܪܓܐ ܒܛܝܠܐ، ܕܝܪܝܐ ܡܕܢܚܝܐ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܪܝܙܘܢܐ. ܡܪܢ ܫܡܥ ܨܠܘܬܐ ܕܟܠܢ ܘܗܘܐ ܥܡܢ ܗܡܫܐ. ܐܡܝܢ.